देने वाला जब भी देता, देता छप्पड़ फाड़ के। ओहो, देने वाला जब भी देता। का रे जमकलाल, का रे हुकलू कर दे कई मारे? हाँ, कर दांगा नी, कतरी ट्राली करनू हे? आपणे तो कम ही रे, ज्यादा कोनी, चार ट्राली है खाली। हाँ, हाँ, कर दांगा, चार ट्राली है तो। कदी, आज करा के काले? ओ, भले 2 दन केड़े कर दीजे, आपणे तो कई बात कोनी। हाल तो है, सोयाबीन रू बगदू पड़्यू। वाह, तो फेर आपरो नंबर काले लगावा काकसा। वाह, काले कर दीजे। कई पैसा लेगा? पैसा तो देखो काकसा, ट्राली ऊपर है। हाँ, तो कई रुपया ट्राली है? ट्राली रा ज्यादा कोनी हो, खाली 2100 रुपया है। देख लेना ना, 2100 तो नी दूंगा, ने 1800 दूंगा, चार ट्राली हुकलू करीज दे। अरे नी, नी यार काकसा, 1800 में तो नी पुरवे ने, थे आपणे वारा हो, एक काम कर तो, 2000 दई जो, 100 रुपया कम कर दा ट्राली पे बस। अरे नी रे, 100 रुपया में कई फर्क पड़े वहाँ? अरे यार काकसा, थे आपणा वारा हो, अणती मैं 100 रुपया ही कम कर दा, ने दूसरा ती एक पैसो कम नी कर रो हूँ, बात तो मानो थे मारी। अरे पर यार, यार जमकलाल। हाँ चंपकलाल। अरे हुकलू करनू यार मारे ही। कर दांगा नी, कतरी ट्राली करनू? अरे, आपणे ज्यादा कोनी रे, खाली दो ट्राली करनू। दो ट्राली कर दांगा। कदी करनू? ओ जदी फ्री वे, भले 2 दन केड़े करी दे। वाह, काले दपोर बाद कर दांगा। तो कई पैसा ट्राली है? खाली 2100 रुपया ट्राली है रे। ओ बा, 2100 रुपया ट्राली? मु तो खाली 1800 रुपया दूंगा। अरे देख चंपकलाल, मना काकसा ने कीदू के थे आपणे वारा हो दोई, अन थे एक काम कर दो, खाली 1900 दई जो बस। अरे नी, नी यार, तू घणा लई रो यार, 1900 रुपया यार। हाँ यार जमकलाल, चंपकलाल री बात सही है यार, पैसा घणा लई रो यार तू। अरे यार देख लो यार, देखो अनी यार, डीजल भी सही है यार, डीजल भी भाव हुणो यार, हैं? या मशीन के यूँज थोड़ी चाल रे के यार आखो दन। चल 1850 में डन कर ले। हाँ बात, चल, 1850 में मारी भी दो ट्रालियां डन कर ले। अरे 1850 में नी पुरवे हो काकसा, डीजल ही नी आवे। अतरू महंगू डीजल पड़ रू। अरे यार काकसा सही बात कही रहा यार, 1850 भी घणा है पर फेर भी लई ले यार चाल। अरे पर यार थारे 1850 में अगर कोई करतू है नी तो मारे चार ट्राली करनी, मारे करई लेजे 1850 में बस। अरे यार मारे कराणू है तो मैं दूसरा कने से कर ले, तो अब तू आपणे वारो अणती थाकन करी रख ने यार। अरे नी, तू बस 1850 में थन कोई ट्राली करीन देतू है नी, तो मारे चार ट्राली करानी घरे, तू करीन देजे बस, मारी मशीन ती नी करूंगा। अरे वा बात नी वही री। अरे वाज तो बात वही री यार, 1850 में कोई नी कर रू नी, 1900 ले रो, खाली 50 रुपया तो बता ले रो यार। जमकलाल। हाँ छगनलाल। देख ले, गाम में नी हुकला ट्राली रो भाव बढ़ी गया है। हाँ, ये मेरे हाथ गामड़ा में नी, 2500 रुपया ट्राली वही गी ने, आपणे गाम में खुद वणी राम प्रसाद करे ही, 2600 दीदा है, तो आपणे 2500 कर दो, 2500 ती एक पैसो कम नी लेणो। ओले, का रे मैंने दोई ने तो यार 2200, 2200 रू कह दू ने। ए हाँ रे जमकलाल, बात री बात में हो, 2200 में करनी पड़ेगा चार ट्राली हमारे। हाँ, आपणे बात वही गी थी 2200 री। हाँ। आपणे क्यां बात वही थी यार, थे तो 1800 ने असू कई कही रहा था ने, फिक्स थोड़ी वही थी कई। ऊ कई जाणू मु, आपणे बात वही गी थी, मारे काले कर दीजे तू 2200 में। वाह, चालो, बात तो नी वही थी पर कर दूंगा। वाह, आई जाजे काले। हाँ रे जमकलाल, मारे भी 2200 में कर दीजे। और तो आपणे बात वहीज गी थी। क्यां वही थी आपणे? तू ही तो 1800 रू, 1850 रू कही रो तो ने। ऊ कई जाणू मु, 2200 मारे कर दीजे तू बस, दो ट्राली। वाह, तू आपणो वारो है, ठीक है, कर दूंगा। वाह, जाऊं मु। का रे, सही में गाम में 2500 रुपए ट्राली वही गी हुकला री? अरे कोनी रे, किन कीजे मती। ई थन मालूम ही प्रभु काकसा ने यो चंपकलाल हवेरे मा कन आया था ही के मारे 1700 में ट्राली करी दे, मु नटी गयो। तो कही रहा था कि मैं तो जमकलाल कन करावांगा। मन मालूम पड़ी कि थार कन आवेगा ही, अणती मैं यो आइडियो लगाड़ियो। घणो बढ़िया कीदू यार थे यो काम। ये मारे कम करता जाई रहा था, करता जाई रहा था कम, 1800 ने 1850 असा दई रहा था। तो तन तो मालूम है जे, असा में तो डीजल ही न पुरवे यार। अरे, ये असा लोग पैया कम दे रे। नहीं, कई करनू न तू, ते तो हाँ, हाँ कर दे, कह दे तो 2500 ती कम नहीं लूंगा। पर वारे, 2200 बड़ी मुश्किल थी दीदा। वाह, तू न्या ट्राली करीन आपणे वहां लगाड़ी जे, राम प्रसाद रे वहां और करनी है। वाह, कर दूंगा वेरे। फिर दपोर बाद तू मंडी जागा के करवान? हाँ, दपोर बाद मैं आई जाऊंगा।